Koi mai ali so toyal dune. Toyal durak lo. কাৰ্যকৰী সভাপতি বিকাশ। Upor kamasé buluk, noluk dolusé amin okkom, taka? Hatihal Mising Gaon. Mrinali Pegu. No okkom idang supak? Okodo, ki nokké porinam okodo? Ngo BA first year poridung. Mane sémpé odhibexon akoddo idakan imanga sé noluk dolu. আৰু এবাৰ এই যে অধিৱেশন ধুনীয়াকে হৈছে, noluk asin kídídé কেনেকুৱা চিন্তা লাগিছে? First tu ngoluk dolusé kuma. Supak first itu ngoluk ajo mane ajoko মানে সাহস, মানে বহুত ভাল লাগিছে আৰু ngoluk ajo. Odokké sémpé aina aina dress-é, Mising dress, sémpé génam ki bomnam kídísé, géla bomla kídísé ngoluk. Aru ké dress sé bulu nolu okkom na, ki kapo sudang ba, ভাল লাগে। Mane ngoluk aru okai suna aru mane ngoluk Mising mane okai dok aru isuna mabula, সেইকাৰণে ngoluk বহুত ভাল লাগে আৰু। Okay, aru dakam da, ki noluk amin, nok amin okkom? Ngokké Maina Kutum. Ngokké ukumé Hatihalsé. No okkom idang supak? Ngo supak nurse porigel complete gel ukumsé dungkung. Aru okol pori? Barpeta Medical College. Supak odok mane bairé okkom? Odok bairé supak ukumsé dungkubo na. Aru sémpé soman ba yirman sémpé ngoluk Ali Ligang tu aníné tu bodhoi. Aru sémpé ngolukké Mising TMPK, ki Takam Mising Porin Kébang sémpé ngolukké sé bulu. Sémpé odhibexon sé bu aru sémpé bohut sé ngolukké Mising jonogusthi lokké bohut dék kakom galung. Édé bulu nok ki onubhob? Ngokké dé bulu okko ngo lukinma. Émla supak baru Aliyai mane Ligangor okko na botor éi. Supak Ligang aníndo bong. Sékoi ma toyal lungam lagi. Hoi ne na? Aro kan nolu, sékoi ma Aliyai sékoi ma toyal. Toyal duné émdak sé. Se koi ma aliyai so toyal dune. Toyal atu dutoyal durak lo. Di Ligangso to ríksu pomna tap ngai madai. Ekeloge solai na noluk ki Ligang sé bu. Ligangso kakong ko anjok. Ligangsé airupé aipé médak, jetia mane Ligangdé adak né, mane fagundé jetia mane adu bomdakdo মানে ভাল লাগে আৰু, যেতিয়া মানে সবেই আৰু মানে appíngé asha lora. Séddíko, odokké no séddíko, énoppé no ki dressko gel lagi. No na, silo pura mane yakan jurako gel lag. Édé nok ali to sé ki génamdé mokkom na. Madhuri. Madhuri. Aíké sé ngoluké jati, ngoluk sé ki Mising réngam sok gélot sé bomlot sé ngo dék aipé médak nok. Ngo déko aipé médak aru mane বহুত মানে ভাল অনুভৱ কৰোঁ মানে আৰু ngoluk ege gasor sém aru mane oin apíngé sumbodak mane aru agésin মানে বহুত ভাল পাওঁ আৰু মানে। Nok amin okkon? Ngokkém Sumi Morang. Sémpé aíé sé mane dírbí sém aíé sé gélot bomlot sémpé aipé médak. Odokké sé réngamak kapé rupé sé ngolu sé Jorhat sé Hatikhal mane dolung so ngolu mane ríksumanam ngolu tani akom ngolu ríksutak, sim ngolu sinaki supolai, ngolu বহুত দিনৰ চিনেমা এখন aipé জন বিখ্যাত né mane sinema mane. Sinema do okkoi dé sindak bulu ngolu sinaki sé okkoi sé ngolu, dada dé buludak, bulu ngolu sinaki supolai. Kaiké amin okko kon? O, ngok amin Achyut Kumar Doley. Nok ékum? Jorhat, Noali Habisugam dé, Jorhat town édé. Nokké sinema খন, nokké jonopriyo হ'ল dakamnam dém ngolu গম পাইছোঁ, sinema dé amin dé okko dén baru? Sinema dok doi nam ludungkuné, sinema ngém baru allo déko homoi loi ngolu sinema ager dém gerka. Odo Dilim Morang sir buluk director din dokké bong, ngolu Mising film légapé. Jetia ngoluké odo VCR, VCD din dokké ngolu sinema mogel ager, ngolu réngam légangé sinema ila ngolu ibomna gídungai, odok lédu do sin ngolu Osini Doleyk lédulo milila. Ngolu actually prothom dém ngo moka, Mimak film ko moka, ngoluké Mrinal Mili tani ao actor émnam dé, Mrinal Mili aru Urishma Doley, ngolu lékopé Mimak film dém moka. Odok lédu do ngo Oyo Migom film dém sin moka, Osini Doley lédulo, ngolu Guwahati bo shooting ika, odo Akashdeep bulu sin dungai, Tupta Gila film dém sin moka. Tupta Gila dé actually ngolu khub mane Mising culture, Mising dolung arang lok kahini kori daragai, édémpé ngolu lékopé gerém gerka, aru album sin baru ngolu modungai, kintu supak baru ngo itokmabo, ngo supak jatiyo songothon dokké netritto bohon nadung, ngo ta lokké ngoluké artistém gokla léta, supak ngoluké Tongki Pegu bí sin gípídubo. Ríksuto ngoluké ki Sibsagar, ki Disangmukh toklai bo kintu Jorhat bo news channel loi bo ikangai, bo news channel lo dunggela sin bo aru supak okkom idang, okkom iman bo ngolu আগতে আকৌ চিনি পাম বাৰু, no supak okkom idun okkom iman ajjo lubi. Birat mépodak. আজি অচ্যুত দাই যিটো কথা ক'লে, অচ্যুত দাই কথা কোৱাৰ পাছতো মই আৰু ক'ব লাগে বুলি হয়তো ভবা নাই। Achyut da bí appun lubi থাকেই বাৰু আৰু ngoluké ইমানেই ngolu mépodak, অচ্যুত দাৰ নেতৃত্বত যে ngolu je subai je silo je sobai iba dung, aru ngolu mépodak, aru Achyut da bulu ngolu kubola, ngolu এনেকৈ কৰি আছোঁ, aru no je gítak, no Sibsagar je gítak né, no je ngoluk Sibsagar gítak, nom asiné ngolu nom toríkdung, aru no je sobo gítak, Achyut da bí agom appun lubi থাকিব, aru bík ludak pasot ngolu lupéné agom dungom ngolu নাভাবোঁ, kintu bík lunamé dé ngolu lunamé, aru no je gígela dé ngolu je sobo tatkol gítak, nom mane kumríksudung, nom birat স্বাগতম জনাইছোঁ। Balijan, Borhola mane Balijan ngolu to সবেই চিনি পায়। Beleg side bo to ngolu kiya panam déko ager dung, beleg ager kudu dém bulu ngolu asa sabo baru léngkanyé. Borhola mane Balijan bolo champion odhibeshon ko solidun soliman odo bulu agom ajjoko, arang arang agom ajjoko lubi ene bol. Hoi, hoi. Sé silo Jorhat district sokké TMPK, MMK lokké odhibeshon ko suidung. Kangkanopé ngoluké mélo tarungém ngolu rutela kapé ikaji, édémpé kangkanopé ikabong. Odokké silo ngoluké kangkanopé artist so goklíkdung, odokké réngam sin sé ngoluké হিলদল ভাঙি la gídung. Édémpila ngoluké botta bottané artist odokké ainé ainé tani sé, gainé tani sin, ngoluké méwomsuné tani sé gíkumsudung. Odokké ngoluké Borhola Balijan tokké sin sé dírbí légangé siko sikola gígela sé ngoluké sé odhibeshon sé badu kangkanopé ai rupé ngolu mépodung. Odokké sé ngoluké গোটেই কাৰ্যসূচী dé kangkanopé solitilai dung. Ko kokangé, kinné kinbangé appíké sé artist sé sola dung. Odokké sé ngoluké mépodanné Tongki Pegu bí sin sé gítídubona. Édé pila ngolu mépodung. Édé na doi dé. Dék kainé dé champion, champion ainé mane yumé sé ajjoko somanko mane ibaklíng bolo আৰু বেছি ভাল লাগিব, émna ngolu ajjoko nokkolok oi ko ngolu tal. Oyele kula, dungnam de asin romok jomok, rele kula dungnam de asin romok jomok, oinok bera kanam de asin romok jomok, oi junjil dune jek tumen jek de sola sopan sula mane. Ajoloke manam konem topak gela lala mane. Minam de kimir sidam na, diyanem pama tagan, diyanem pama tagan, manam de kiyoi manam omai, kiyanem pango matagan, junjil dune jek tumen jek dem, sola sopan sula mane, ajoloke manam konem topak gela lala mane. Jorhat ছয় সংগঠন অধিৱেশন émna, silo Jajimukh Hatikhal dolung sé bottarupé অধিৱেশন ko idung émna, asiné ngoluk danna, sok ngoluk takam dírbím iboné takamé ngom asiné ngola goklíkgé léga lok, ngo Silapathar among lok asiné ngodanna gídung. Édémípé buluk asiné kamídémpé sim ké dírbí yumé sém ngo aikampé tombiladopé bulu ín ngom asalangka émna, takam ngok Jorhat district sok ngom méboné takamém ngo kumpasu. Silo ngoluké দ্বিতীয় দিন কাৰ্যসূচী চলিল। Mélo 21, 22 ngoluké January 2023 tarik dokké, TMPK, MMK, TMMK Jorhat জিলা কমিটি lokké bapumsula banam যৌথ ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশনém silo ngoluké দ্বিতীয় দিন কাৰ্যসূচী। Supakké yumé so ngoluké সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া soli dung. Itimodhye ngoluké goklíngnam Tongki Pegu bí sin gípídubong. Silo ngoluké goklíngnam minom TMPK lok president, kendriyo committee lok Rajkumar Morang sir bí, MMK lok president Sunil Pegu sir bí, Mising Dírbí Kébang lok aru Bané Kébang lokké Raju Medok sir bulu gípídaga, ngoluké dék goklíngnam minomé gídaga, bulum kangkano boríksugela, silo ngoluk kangkanopé ngoluk TMPK, MMK, TMMK যৌথ ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশন gertobo, aru anupé ngoluk jila committee lok committeeém gothon na, ngoluk ane tomna, sinok té YouTube jokka lupa lé.